SNP vreman ankoler avek latitid gouvernman. Ozordi nou annan nou en gouvernman ki panik, en gouvernman ki'n perdi direksyon. E alor sa ki'n arive yer pour akiz SNP konmkwa nou'n vol zot lide, i totalman fo. Pandan 38 an gouvernman pa'n zanmen vin avek en propozisyon koumsa. E nou SNP, depi lannen pase, nou'n konmans fer sorti nou bann pwen dan nou progranm, kot nou pe koz lo pansyon pour bann politisyen, nou pe koz lo logmantasyon dan sekirite sosyal pour bann pansyoner. E sa lanons ki nou'n fer, tousala i form parti sa travay ki nou pe fer lo ki mannyer pour nou donn Seselwa en meyer lavi. Alor pour Minister Finans, kan zot pa konnen ki zot pou fer, ki zot pou dir Seselwa, pour zot vin avek en deklarasyon ki konmkwa i annan dimoun dan Minister Finans ki'n donn lenformasyon SNP, sa i vreman fo e i fer nou vreman ankoler. Ti ava bon si gouvernman ti annan sa kouraz pour li premyerman anons son bann findings, parski toultan in dir i pe fer lenvestigasyon, selman zanmen i anons son bann findings. E dezyenmman, nou ti ava kontan ki gouvernman atraver SBC i osi donn SNP sa posibilite pour reponn sa bann akizasyon, sa bann fo akizasyon. Alor SNP i deklar tou sa bann zafer ki zot in dir konman fo e i montre nou ki zot dan leta panik e ki se SNP ki pe pran kote lepep Seselwa. E sa pe fer ki gouvernman pe panik, akoz nou bann lide ki nou pe met devan, se bann lide ki Seselwa pou konpran, akoz nou pe get travayer e lo lot kote nou pe osi regarde ki mannyer pour nou koriz bann lenzistis ki sa gouvernman li menm li in fer. Apre bokou refleksyon, nou'n analize e nou'n ekout sa ki dimoun in dir, e nou dekouver ki poudir ozordi dan pei i annan en gran diferans ant sa ki travayer i gannyen e sa ki politisyen i donn son lekor atraver bann lalwa dan Lasanble Nasyonal. Ozordi en travayer i pa ganny li okenn keksoz a lafen lannen. E la mon pe koz spesyalman pour travayer dan sekter piblik, dan gouvernman. Tandis ki bann politisyen, zot ganny zot de fwa zot lapey lafen lannen konman en gratwite. En politisyen, par egzanp en MNA ki ganny li 31000 roupi, lafen lannen i ganny li 62000 roupi, tandis ki en travayer pa ganny nanryen. Alor nou, nou'n deside ki poudir letan lepep Seselwa i ava elekte nou, nou ava annan en sel lareg. Tou travayer dan gouvernman e bann politisyen i ava ganny zot en mwan lapey konman en gratwite, e sanmenm sa ki nou apel li en 13enm mwan. Savedir si ou en travayer ou pe ganny ou 8000 roupi, lafen lannen ou ava anmenn dan lakour 16000 roupi. 8000 roupi ou lapey ordiner, epi sa 13enm mwan. Ou annan ler enn fwa pour tou pour nou koriz lenzistis e pour nou fer sir ki tou nou travayer i ganny en fair deal. Nou anvi ki travayer Seselwa, avek sa pri lavi ki ser, i kapab fer fas avek, i kapab planifye son lekor. E la par egzanp si ou annan ou de dimoun ki pe travay dan lakour, toulede dizon pe ganny 8000 roupi, lafen lannen zot pou anmenn 32000 roupi dan lakour. E sa i ava dir ki zot ava kapab planifye en pti konze, si zot anvi azout en pti bout ek zot lakaz, si zot anvi soz zot loto, pour ki standar lavi ava monte anmezir ki zot fer fas ek lavi. E la mon anvi dir SNP i en parti politik ki krwar dan travayer e nou anvi ki travayer i ganny en bon deal. E se pour sa rezon ki nou krwar ki pei i devret kapab provide pour ki tou nou bann travayer i ganny meyer e travayer i ganny rekonpanse anmezir ki nou met lanfaz lo travay e pli gran prodiksyon. Alor SNP dir nou pou donn tou travayer dan sekter piblik en 13enm mwan anmezir ki nou travay pour ki sa i ava osi aplik dan sekter prive.